Pou tui. Christian mei akhat swna ni ke custom lu swan nuh me, swan du sa bammei lat bam khou nang tabui salou ni e. Christian mei swna custom mei lu swan nuh dai, swan nuh mak dai? Swan nuh de. Hei khou tabui ne tru na. Custom lu swan liu twmei khou thau thing tia. Masai kan se nunc sa bam de, tau prau ni sa bam de. Zau zang liu kum sa bo. Hei khou Christian, kapui pu lu la khou suai ma le khou. Hei khou Christian luina custom lu swan nuh de twmei zam lat bam tina salouna. Christian tu ni. Christian tu thu Jisu thay lai o. Chum the. Chuzaeng o. Jisu kumna chuzaeng le ta. Jisu thay lai o pra di na. Oh, chum the. Bible la tho. Christian ta le tho. Chuzaeng o. Mei ta agai gi agi liu. Mei ta chuzaeng o. Mei ta agai gi liu. Chuzaeng le tan tan o. Tapui la de Christian tho. Jisu Khrista hi thau cho. Hei khou custom mei lu swan nuh me swan nuh de. Sabo swan nuh de. Akum mei ne tru phai swan ban nuh de. Pha. Pu tin khou naeng pin bo. Naeng me. Naeng tu mak ge. Naeng me na. Kapui pu la sa na phai ban pu tin khou sai akhou te man ma khang nai na. Tiki tu mei zang mei la khou tu tu ba zang ba te mei kai hou tu mei la sa tu liam le te mei tu ku na mung pai tu. Mei ta bu dau lam dau. Kalan tu lan swn na tualiam ti swliu pura de. Pheiban pu mei. Kha khou la sa lu swan le na kum e twmei lat bam te tu chungmei dinmei la te tu khat sini sa bam. Khou kai Ruangmei zat akhat swna Ruangmei zam traditional custom lu lat ta nunc Christian sw bam sini sa ni tuang de, tuang ina ni pou rui sa ni tuang. Sa ni tuang the. Mei thaymei ti tu na nang khou ni na keng khou tei sa lam tei karu kala thay mak khe. Kapau kapai lu pari thay mak khe na. Chokmei tuang tei pari la thay mak khe ti. Kum tu ai kiang khou, hei sa mak sini twna khou kai hau ta twn nu da. Nuh me. Kai the. Gai the thong kumna ku the. Lu khou sa, gai niam na kai lu chu ding e. Thai ji na kai lu tei swa lou tei ni. Kum tu tau, gai niam na kai lu kan hai nai. Khat ta swa lou ta thu kum ta. Muan tha luang tho bang di pi thu.